20 taka. 20. 40. 40 taka. 40. 40, ek. 40. 40, dui. Alan de maya ongo. 40, tin. Bai mo kumda mian sati. 90, ek. 90. 200. 200. 200. 200, tin. Nang alan in boi tang. Alam ite. Changlong. Changlong alam ite. Changlong. 20. 60. 60. 60 taka. 60, anip. 60. Ongkap oi. Tutu mangam. Last. 60. 60 taka. 60. 60 taka, ek. Alom betil. Apoi mo? Eh? 70. 70 taka. 100. Hindi aja ka 100. 80 taka mo? 80. 80. Ai ne tu pahi. Imo, asa parang ket na. 80, ek. 80. Alan ne tu ahi. 80 taka. 80 taka, ek. 80, dui. 80 taka, tin. Tumo, kema mo tumo.